เจริญพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ ทักทายเช้าวันที่ 23 พฤศจิกายน 2568 นี่แหละ อากาศก็ยังเย็นสบายแหละ เหมาะ เหมาะกับการทำงานนะ เฮ็ดงานก็บ่เมื่อยได้ อากาศหนาว ภาวนาก็สบายเนาะ บางคนก็บ่ถืกกับอากาศหนาวก็มีคือกัน บางชนิด มันบอก สัตว์บางชนิดมันก็ทนหนาวบ่ได้ ตาย บางชนิดก็ทนหนาวได้ ทนร้อนบ่ได้ ควาย งัวนี่นะ งัวนี่ทนแดดได้ เห็นบ่ แต่ทนหนาว มันก็คือสิทนได้อยู่ดอกเนาะ มันหนาวมันก็มีรุนแรง เฮาแดด แต่ควายนี่ทนแดดบ่ได้ ได้ยินข่าวตลอดอยู่ว่า ควายตายแดด แล้วสัตว์ เห็นบ่ มาโดยกรรม มาโดยเหตุปัจจัยของการกระทบหยัง ทนได้ทนบ่ได้ แต่มันก็คือเหตุปัจจัยของความเป็นทุกข์ ความเป็นตัวตนนั่นละ เนี่ยมันต้องทนนะ หนอนมันก็ทนกับกลิ่นเหม็น แต่มันไม่ได้ทนดอก มันก็ว่าหอมนั่นแหละ มันเป็นความหลง ความยึด ที่ฝึกฝนมาเป็นเชื้ออวิชชา แล้วก็ว่า ความกลิ่นของเหม็นนี่แหละ เฮามักนะ เห็นบ่ มันเป็นสิ่งที่ มันเป็นเรื่องของธรรมะได้หมดแหละนะ การกระทบต่างๆ มันก็คือ สิ่งที่ เนี่ย บ่ศึกษาก็สิหลงไปหั่นล่ะ เอ๊ะ มนุษย์มันคือเกิดมาเป็นหนอน คือเกิดมาเป็นยุง เป็นปิง เป็นหมาเนี่ยบ่ โวยวายแล้วหมา มันมีตัวตน มีความเป็นเฮา สุขทุกข์ไปหั่นล่ะ มันก็ต้องทนคือกันได้ ทนกับสภาพที่ทนได้ง่ายก็ว่าสุขหั่นล่ะ ตามกรรม ตามเหตุปัจจัยของเจ้าของไป แต่คือความหลงนะ บ่ว่าสุข บ่ว่าทุกข์เนี่ย พุทธเจ้าว่าคือความหลงทั้งหมด มันหมายถึงมีตัวตนนะ หมายถึงว่าหลงในเวทนา เพราะว่าเวทนาเนี่ยมันบ่แม่นเฮา เวทนาอนัตตาเนี่ย เวทนาไม่ใช่ตัวตน เวทนาไม่เที่ยง ฉะนั้นสุขทุกข์มันสิแม่นของเฮาได้แนวใด จังว่าเฮาหลงกันอยู่ หลงเป็นสุข หลงเป็นทุกข์กับอันนั้นกับอันนี้กัน ตั้งแต่เกิดมาก็มาเล่นของเล่นเป็นเด็กน้อยแม่นบ่ กินของแซ่บ เห็นหั่นเห็นนี่ก็หลง สุขทุกข์ เนี่ยบ่ได้มีเพื่อสิสนใจฟังธรรมคำสอนพุทธเจ้าว่ามันบ่เที่ยง สุขบ่เที่ยง ทุกข์บ่เที่ยง มันมีแต่ความหลง ความเพลินไป มีตัวตน ทนบ่ได้ เห็นบ่ ทนบ่ได้ก็โวยวาย เอะอะ ทนได้ ก็ยิ้ม มีความสุข นี่แหละ อารมณ์ เขาเอิ้นว่า อาหารหยังกระทบ แล้วเกิดอารมณ์ที่น่าใคร่ นี่แหละ มันก็เป็นสุข อารมณ์หยังบ่น่าใคร่ก็เป็นทุกข์ มีความกดดัน เห็นปะ ถืกล่ามคอก็มีความกดดัน มีความหนาวก็มีความกดดัน เห็นปะ นี่แหละ สิ่งกระทบทั้งหมด ถ้าเฮาบ่ศึกษาก็หลงไปในนี้แหละ มันจังว่า มาฟังธรรมพุทธเจ้าแล้วมันก็เกิดการศึกษา บ่แม่นว่าบ่ทุกข์เด้ แม่นบ่ แต่ว่าเฮาได้พิจารณานะว่า มันทุกข์ย้อนอีหยัง ที่จริงอากาศก็หนาวธรรมดา แม่นบ่ แต่ว่ามันยึดทุกข์ย้อนเข้าไปยึดว่ามันเป็น เนี่ย มันสิเห็นสาเหตุ มันสิเห็นต้นตอของความทุกข์ที่แท้จริง ว่ามีเฮา เห็นบ่ มีกู เอ้า ฮ้องเอาไป เห็นบ่ จัดการมันโดด คือฮ้องแท้ โวยวายละ เนี่ย ล่ามมันไกลโพดละเบ้อหั่นน่ะ มันจะอยู่จ๋อ มันจะกอด ให้ฉันใกล้เธอหน่อยหั่นน่ะ ตัวตน ฉันเหงา ฉันเวิ้งว้าง เห็นบ่ บ่เข้าใจหั่นล่ะ เฮ็ดหยังต้องเข้าใจกันได้ ถืกใจกันนะ หมาก็ถืกใจเจ้าของ เจ้าของถืกใจหมาก็มีความสุข ล่ามกูไว้ไกลแท้ว่ะ เจตนา เฮ้ย มันอาบแดดบ่ มันบ่ฮ้อน เนี่ยคือมันบ่หนาวหั่นล่ะ นี่แหละ สัตว์โลก ต้องเบิ่งกันได้เนาะ ดูแล ผู้ใดเฮ็ดให้ทุกข์ คนเห็นบ่ เฮ็ดให้เดียวทุกข์กะบ่อยากอยู่นำเดียว โอ้แม่ ดังนั้นเนี่ย ทุกอย่างเห็นบ่ สัตว์เขาก็ต้องการความรู้สึกที่ดี เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติที่หลงกันอยู่แล้ว คนไม่ว่าแต่สัตว์เลย คนก็ยังมีธรรมชาติที่ อยู่กับไผสิมีความสุข เฮาก็สิไปอยู่ คือแต่งงานกันนี่แหละ ก็ว่าปรารถนาว่าสิมีความสุขหั่นล่ะ จั่งแต่งงานเดียว นั่นแหละสาเหตุ เห็นบ่ ดังนั้นนี่แหละว่าเฮาทุกคนที่เกิดมาเนี่ย ได้มารับสื่อข้อมูลนี่ เฮ็ดให้เฮาได้ ได้คิด เห็นว่าเนาะ สิมันได้คิด มันก็คิดได้ แม่นบ่ ได้คิด แต่ต้องว่าต้องได้คิดก่อน สิได้คิดได้ มันก็ต้องมาฟังสิ่งที่เฮาคิดนั่นแหละ อีหยังเสียเลยสิเฮ็ดให้เฮาคิดได้ เคยคิดได้ คิดได้แนวใด คิดที่สิให้เข้าใจในเหตุของทุกข์นั่นล่ะ เข้าใจทุกข์นั่นล่ะ นี่ ทีนี้มาฟังธรรมมันก็ได้คิด แม่นบ่ คือเว้าแนวนี้เนาะ เนี่ย คืออานิสงส์การฟังธรรมที่พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าหั่นล่ะ เฮาสิได้ยินในสิ่งที่บ่เคยได้ยิน เห็นบ่ เฮาบ่เคยได้ยิน พอเฮาได้ยิน เฮาก็ ได้คิดแหละ ได้คิดว่า มันแม่นเฮาอีหลี ตัวตนแม่นเฮา ผัวแม่นเฮา คือเว้าแนวนี้เนาะ พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์คือเว้า ผัวแม่นผัวเฮา เมียแม่นเมียเฮา ลูกแม่นลูกเฮา หมาบ่แม่นหมาเฮา แม่นอยู่บ่ แม่นบ่ ได้ฟังแล้วก็ มันก็ได้คิด ได้คิดก็คิดได้แหละ คิดได้แนวใด คิดได้ก็ คิดถืกหั่นล่ะ คิดถืกต้อง คิดเห็นถืกต้อง มันก็บ่ทุกข์ นี่คิดบ่ถืกต้อง มันก็ทุกข์อย่างนี้แหละ ลูกกู พ่อกู หมากู มึงไปถืกกัดหมา หมาตัวใดกัดหมากู เนี่ยกูฮู้ กูสิตีมัน มันลูกกูคือกัน ผู้ใดตีลูกกู รถกู ผู้ใดขูดรถกู เห็นบ่ นี่แต่ตัวตนตัวกู เป็นทุกข์กับของกู อันนี้แหละ มันย้อนว่ามันบ่ได้คิด เพราะว่าบ่ได้มีข้อมูลมาให้คิด พอได้ฟังธรรมะพุทธเจ้ามันก็ได้คิด ได้คิดแล้วก็มันก็คิดได้ คิดได้ คิดถืกต้องหั่นล่ะ คิดได้ แต่ว่าบางคนก็มาฟังก็บ่คิดนะ ฟังไป หูก็ฟังไป แต่บ่ได้น้อมมาคิด น้อมมาพิจารณาหั่นล่ะ น้อมให้มันเกิดปัญญา เพิ่นว่า สุตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการฟังเด้ ฟังแล้วเลยก็ มันสิเกิดปัญญาแนวใด หั่นบ่ น้อมไปคิด คิดกับพิจารณาหั่นล่ะ ให้มันเกิดความเห็น พุทธเจ้าเพิ่นเว้าแนวนี้ คิดมาตามนี่ มันจั่งบ่ทุกข์ เฮามาพิจารณาตาม เฮามาฟัง เฮาก็ได้คิด ได้พิจารณา สารีบุตรเห็นบ่ ที่ว่าเป็นผู้มีปัญญามาก ก็ต้องอาศัยชื่อ อาศัยความคิดจากพระพุทธเจ้ามา ให้พิจารณาแนวนี้ นี่บ่ คนมีปัญญาหลายก็ต้องอาศัยพุทธเจ้า พุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้เอง รู้เอง เพราะเพิ่นบำเพ็ญบารมีมารู้เอง เฮานี่ต้องศึกษา ต้องเรียนรู้กับครูบาอาจารย์ อย่ามาอวดเก่ง อย่ามาว่ารู้ อย่าว่าเกิดก่อนฮู้ก็ฮู้กว่า มีเป็นฮู้แบบผู้ฉลาดดอก ฮู้แบบหลง แบบสัตว์โลก ฮู้แบบยึด ฮู้แบบว่ามีตัวตน ฮู้อันนั้น แล้วฮู้จริง ฮู้ตามหลักธรรมสอนพุทธเจ้า แล้วฮู้ต้องมันเป็นไปเพื่อการ ปล่อยวาง ละความยึดมั่นในความรู้ บ่มีไผฮู้ดอก แต่ก็รู้ว่ามันเป็นธรรมชาติ บ่ได้ยึดในความรู้ อีหยังมันก็ฮู้ไปก็เพื่อว่าวางหั่นล่ะ แม่นบ่ ดำเนินชีวิตแนวใด แนวสิอยู่แบบเป็นสุข ดำเนินไป หาวิธีการคิดให้มันรู้ ใช้วิธีการใดบ่ให้มันหนาว อันนี้ เขาก็เฮ็ดเสื้อผ้า เฮ็ดเครื่องอีหยังมาผลิตขึ้นมา แม่นบ่ วัตถุ เครื่องอุปโภคบริโภคยุคสมัยเนี่ย เฮ็ดให้เฮาบ่หนาวหลาย เห็นบ่ อบอุ่นร่างกาย มันก็บรรเทาความทุกข์ ลง เนี่ยก็ใส่ไปแหละ แบบให้ร่างกายมันสบาย ไปทรมานมันเฮ็ดหยัง เห็นบ่ บางคนว่าเบิ่งพระกัน เฮ้ย พระคือใส่เสื้อ พระคือใส่หมวก ว่าก็มีได้ ตำหนิ เอ้า ใส่บ่ได้แนวใด มันหนาวเนาะ พระก็คือคนคือกัน ก็หนาวเป็นคือกัน หิว ทุกข์ ร่างกายมันก็หนาวคือกัน แม่นว่าเป็นพระอรหันต์แล้วสิบ่หนาว บ่ต้องใส่หมวกเด้อ เป็นพระอรหันต์บ่ มันก็หนาวคือกันนะ ร่างกายเนาะ แต่จิตใจเพิ่นน่ะ มันบ่มีความยึดมาว่าตัวเฮาของเฮา บ่ทุกข์ในใจนั้น ร่างกายมันก็ทุกข์คือเดียวหมดละ พระอรหันต์มันก็ต้องหิว ต้องหนาว มันก็ใส่แหละ เนี่ย เพิ่นฮู้ เพิ่นก็รักษาธาตุขันธ์เพิ่น คนมันมองว่าพระอรหันต์มันสิวิเศษวิโส วิเศษตรงที่จิตใจหั่น ใจมันบ่ทุกข์ แต่ร่างกายคือเดียว เจ็บป่วยคือเดียว เห็นบ่ เหตุปัจจัย บ่แม่นว่ามาบวชเป็นพระ หรือว่าเป็นพระอรหันต์แล้วสิบ่ป่วย บ่แก่ บ่ตาย พุทธเจ้ามันก็ยังตายคือปรินิพพาน ทุกคนต้องเข้าใจ เห็นบ่ เรียนรู้ให้มันเข้าใจ ขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์อยู่แล้ว แต่เพิ่นบ่ยึดในขันธ์ห้า เพิ่นเลยบ่ทุกข์ นั่นแหละคือเรื่องของจิตใจ เราต้องมาเรียนรู้ ต้อง รักษาธาตุขันธ์ไป พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เฮ็ดมาแล้วว่าทรมานร่างกายมัน โอ้ย มันบ่แม่น เอาแก่ เฮ็ดผิดทาง ไปกั้นลมหายใจ ไปอดอาหาร เห็นบ่ จนเห็นโครงกระดูก เห็นบ่ บำเพ็ญทุกรกิริยาเด้ เพราะว่าเพิ่นละพ้นทุกข์ มีลัทธิต่างๆ เนี่ย มีความเชื่อมาว่า โอ้ เฮ็ดในนี้ละมันจังพ้นทุกข์ ว่าทรมานร่างกาย สุดท้ายแล้วมันมีแม่น เพิ่นมันคิดได้ เห็นบ่ คิดได้ว่ามันอยู่ที่ใจ ได้คิด ได้คิดก็ย้อนว่าได้ยินเสียงพิณนั่นล่ะ เสียงพิณเทวดาดีดสามสาย ตึงเกินไป หย่อนเกินไปบ่ดี เอาทางสายกลาง เสียงมันจังม่วน นะ ก็คือมาเฮ็ดร่างกายให้มันพอดีพอดี ปกติ ร่างกายไปทรมานมัน มันเป็นทุกข์อยู่แล้ว เห็นบ่ เนี่ย ดังนั้นร่างกายเฮามันเป็นทุกข์ เฮาก็หนาวก็ใส่เสื้อ รักษาธาตุขันธ์ เห็นบ่ พระที่เพิ่นบ่ใส่ เพิ่นก็ทรมาน เพิ่นก็ฝึกเอาแหละ เพิ่นจะบ่ใส่ก็แล้วแต่แหละ แต่อย่าไปหลง เฮาต้องเข้าใจประเด็นว่าการฝึกปฏิบัติบ่แม่นว่าหนาวก็ต้องทนหนาวเอา ว่าร้อนก็ต้องทนร้อน บ่ต้องหาหยังมาแก้ร่างกาย ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นเฮ็ดมาแล้ว ก็ยังว่า เพิ่นก็มาสรุปว่ามันพ้นทุกข์อยู่ที่ใจ ทางสายกลางนี้ อย่าไปทรมาน แต่ว่ามันก็เป็นอุบายสำหรับทรมานกิเลส มันเพื่อจะฝึกแบบธุดงค์หั้นนะ ธุดงค์แบบเคร่งครัด อาศัยว่ามันหนาวเนี่ยนี่ ไปแก้ผ้านั่งสมาธิเบิ่งก่อนนะ เอาแล้วแหม ธาตุ เบิ่งว่ามีกูบ่ กับความหนาวบ่ ก็ฝึกเอาก็ได้คือกัน แต่ต้องเข้าใจได้ว่าทุกข์มันเกิดมีเพราะมีตัวกูมาหลงว่าหนาวเนี่ย ใช้อุบายได้เนี่ย มีแม่นว่าใช้ว่าอวดตัวอวดตนว่ากูเนี่ย เห็นบ่ กูทนหนาวได้ กูวิเศษ วิเศษหยัง บักแม็กบักจ้อยมันก็บ่ได้ใส่ซา เสื้อผ้า มีแม่นบ่ มันก็ทนหนาวได้คือกัน มันวิเศษตั๋ว เห็นบ่ มันต่างกันหม่องใด ความทุกข์ ความสุข ความหลงน่ะอยู่ในใจ มันบ่ได้อยู่ในร่างกาย มันเป็นทุกข์อยู่แล้วร่างกาย แยกให้มันเป็น ฉะนั้นรักษาร่างกายให้มันธรรมดา แล้วก็เบิ่งความโง่ในจิต มันยึด ในกายที่มันเป็นทุกข์บ่ ในกายที่มันเป็นสุขบ่ ได้กินอีหยังแซ่บแล้วมันสุขบ่ ก็มีสติเบิ่งจิตเบิ่งใจไปแหละ เบิ่งอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น นี่แหละคือการศึกษาธรรมะ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์เพิ่นว่าสตินั่นแหละคือสิ่งสำคัญ กระทบหยังให้มีสติ นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม มีแม่นว่าการปฏิบัติธรรม นั่งหลับตาภาวนาพุทโธเบิ่งลมหายใจว่า นี่แหละคือการปฏิบัติธรรม การเฮ็ดงานบ่แม่นการปฏิบัติธรรม บางคนบ่เข้าใจนั่นน่ะ โอ้ย มันก็ปฏิบัติธรรมได้เหมิดละ เฮ็ดหยังก็ได้ บางคนโง่บ่เข้าใจการปฏิบัติ เนี่ย ถึงว่าเข้าใจให้มันถูกต้อง เฮาสิรู้จักการปฏิบัติธรรม เฮาก็ได้ปฏิบัติตลอด บ่ได้ถ่าว่าต้องเข้าวัด ต้องไปเฮ็ดอันนั้น ต้องไปเฮ็ดอันนี้ นั่งขี้อยู่ หยุดไว้ก่อน บ่ปฏิบัติธรรม เห็นบ่ ครูบาอาจารย์หลวงพ่อเพิ่นเองนี่เน้นว่ามันต่างกันหม่องใด มันก็รูปนามเกิดดับ เบ่งขี้ออกปูดๆ มันก็สิ่งเกิดดับ แม่นบ่ นั่งหลับตานั่งสมาธิพุทโธก็สิ่งเกิดดับ สิมีตัวตนโผล่ออกมายึดหยัง เห็นอยู่บ่ รูปธรรมนามธรรมมันบ่แม่นเฮา เบิ่งมันไป จิตใจ มีสติเบิ่ง เนี่ย สิมามีตัวตนมาได้ดีมีเป็นกับอีหยัง ได้อารมณ์หยัง สุขก็บ่เที่ยง ทุกข์ก็บ่เที่ยง เนี่ย ปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าใจสิ่งปรากฏว่ามันเป็นธรรม บ่ได้แม่นให้เฮายึดในสิ่งกระทำ แล้วว่ามันเกิดอาการที่ว่าพอใจก็ว่าเฮาปฏิบัติได้ แฮ่งนี่บ่เข้าใจ เห็นบ่ เฮาพอใจหยัง ก็ยังว่าอย่ามีเฮา นั่นแหละคือทางพ้นทุกข์ เอาความเป็นเรา นั่นแหละคือการถอนอุปาทานขันธ์ คือการละกิเลส กิเลสคือตัวตน กิเลสคือความหลงในอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากสิ่งกระทบ บ่ว่ามันสิกระทบกับอารมณ์ที่สงบ คือเป็นสมาธิเนี่ย เนี่ย ก็ยังหลง เห็นบ่ นี่ ครูบาอาจารย์ปูแนวทางมาให้ล่ะ ชี้ให้เฮาเห็นศัตรูคือมาร แม้แต่ความสงบมันก็คือกิเลส แม้แต่บุญมันก็คือกิเลส ปุญญาภิสังขารเนี่ย อาศัยสังขารปรุงแต่งให้เป็นบุญ เป็นความสุขกัน แต่มันก็คือสังขารนี่เนาะ สังขารบ่เที่ยง สังขารบ่แม่นตัวตนเลย บ่แม่นเฮาเลย ถ้ายังยึดในสังขาร เอ้า มันสิพ้นทุกข์ได้แนวใด เนี่ย จังว่านี่เข้าใจมันถูกต้อง ภาวนานี่มันจังว่าง่ายเลย สิเจอหยังมันก็บ่มีเฮา บ่มีเฮา สงบก็บ่มีเฮาสงบ บ่สงบก็บ่มีเฮาบ่สงบ เนี่ย เอาเลย เห็นบ่ บัดนี้มันบ่ย่านหยังเด้ เหตุการณ์ร้าย เหตุการณ์ดีเกิดขึ้นก็ มันก็เป็นธรรมเด้เนาะ สิไปกังวลหยังซะบัดนี้ เพิ่นสิด่า เพิ่นสิชม มันก็บ่มีตัวตนมารับ สิทุกข์กับหยังซะ สิเจ็บ สิแก่ สิตาย ก็เป็นธรรมะทั้งหมด ไปกังวลหยัง เป็นแนวเกิดมาก็มาเจ็บ มาแก่ มาตายอยู่แล้ว มันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว สวดกันอยู่คู่มื้อ แก่ธรรมดา เจ็บธรรมดา ตายธรรมดาอยู่ ว่าสิตาย ว่าสิเจ็บอีหลีโลด โอ้ย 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 สิตายแล้วเฮ็ดแนวใดน้อ ลูกหลานมาเยี่ยมกูอยู่บ่ ว่าที่ไฮ่ที่นากูเด้ ว่าขนาดพระขนาดชีได้ แม่นบ่ วัดกูเพิ่นสิดูแลน้อ เจ้าอาวาสบางเทื่อก็ห่วงวัด เงินในวัดเนี่ย เพิ่นน้อสิบริหารต่อ นั่งคิดนอนคิดนอนป่วยอยู่ก็มี ย้านตาย ไปคุยกับพระก็ "ระวังเด้อ เขาสิมาลักของเด้อ" มีขโมยมา ยังห่วงหั่นห่วงนี่อยู่ เอ้า มันสิเฮ มันก็เฮ หั่นล่ะ มันก็ต้องรักษาคือกันนั่นล่ะ แม่นว่าบ่รักษาดอกว่า แม่นบ่ ของในวัดเฮาก็ต้องดูแล ใส่หยังก็เก็บรักษาแม่น ถึงว่าเว้าอยู่ว่าบ่แม่นหยังเป็นของของเฮา ก็มีแม่นว่าบ่ดูแลได้ ก็ดูแลหั่นล่ะ คือว่าหั่นล่ะ ใส่ใจทุกอย่าง ดูแลทุกอย่าง แต่อย่าเอาทุกอย่างมาใส่ใจ นี่มันเป็นคำเว้าในการภาวนาได้ แม่นว่าใส่ใจทุกอย่างเรียกว่า เมื่อเอามาใส่ใจเองมันก็แม่นว่าใส่ใจหมายถึงว่าเป็นทุกข์หั่นนะ คือใส่ใจนี่คือดูแลอย่างดีหั่นล่ะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เห็นบ่ ดูแลสัตว์สาราสิ่งกิน บัดนี้มันดูแลเต็มที่แล้ว มันเป็นไปแนวนั้น มันสิตาย มันบ่ได้ดังใจเฮาก็บ่ต้องใส่ใจ ก็มันจบนั่นเด้ นั่นคือการภาวนา เห็นบ่ คำเว้าเนี่ย บางคนก็บ่เข้าใจได้คำเว้าอันนี้ก็ นี่แหละ คือว่าปฏิบัติโดยที่ไม่มีเราปฏิบัติ อันเดียวกัน อย่าหาเรื่อง อันเดียวกัน สักแต่ว่าอันเดียวกัน แต่ว่าแยกแยะออกมาว่า คำเว้าใด เฮาฟังแล้ว มันเกิดความเข้าใจ เห็นบ่ มันสิได้ปฏิบัติหั่นนะ โดยที่ว่าเฮาปฏิบัติแล้ว บ่มีเฮามาปฏิบัตินั่นล่ะ แต่ส่วนมากเฮาฟังธรรมสมัยครูบาอาจารย์อื่นเนาะ มันมีแต่เฮาปฏิบัติหั่นนะ แต่ว่าฟังหลวงพ่อแล้ว มันก็ปฏิบัติหั่นแหละ แต่ว่าบ่มีเฮาปฏิบัติ มันเลยว่างได้ มันเลยบ่ทุกข์หั่นนะ กับการกระทำต่างๆ ทุกอย่างมันก็เลยเป็นการปฏิบัติธรรม เฮ็ดงานก็ปฏิบัติธรรม บ่ได้สนใจเพื่อเฮ็ดเงียบๆผู้เดียว สงบผู้เดียว บ่ได้แข่งขันกับไผ บ่ได้ตัวกูมา ดีมาเด่น หรือว่ามาอวดหยัง ทำหน้าที่ให้เต็มที่ในการมีชีวิตอยู่ ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดในการมีชีวิต เนี่ย โดยเฉพาะได้มาเป็นพระเป็นชี ก็เป็นสื่อให้โยมเขาได้เห็นเกิดบุญกุศล ให้โยมเขามีความสุข แม่นบ่ เห็นพระบิณฑบาต โยมได้ใส่บาตร โยมก็มีความสุข โอ้ มันดีตัวเป็นพระ เนี่ย มันเป็นขี้ยาเด้ ขี้เหล้าเด้ มีแต่คนจ่ม โอ้ย บักขี้เหล้าเอ้ย บักขี้ยาเอ้ย ตำรวจจับไปแน่แม่วะ เนี่ย ดีบ่เนี่ยนะ เป็นสื่อให้คนซัง เจ้าของก็เป็นทุกข์ เป็นพระเป็นชี พระประพฤติปฏิบัติ เป็นสื่อให้คนได้ขึ้นสวรรค์ก็แม่น เห็นบ่ แต่ว่าต้องทำตัวดี คือว่าหั่นล่ะ ทำตัวบ่ดีเขาก็ด่าอีกแหละ เขาก็บ่ใส่บาตรให้อีกแหละ พระก็ได้ เนี่ย ฉะนั้นแหละ หลักคุณธรรมความดีที่พระพุทธเจ้าเพิ่นนะ วางไว้แล้วในศาสนา เอามาประพฤติปฏิบัติตาม ให้มันเกิดประโยชน์ เนี่ย มันก็เป็นผล ต่อเจ้าของ เป็นผลต่อผู้อื่นนำ เห็นบ่ ประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ได้รับผลประโยชน์คือดี เฮาได้ทำความดี เฮาได้ขึ้นสวรรค์ คนอื่นเห็น เขามาทำความดีตาม เขาก็ได้ขึ้นสวรรค์ เอา ก็ไป ก็มีความสุขนำกัน เนี่ย ก็ชวนกันมีความสุข บ่ดีบ่ ชวนกันทุกข์ ชวนกันขึ้นสวรรค์ บ่ดีบ่ ชวนกันตกนรก ชวนกันด่าบ่ ชวนกันโกงกันบ่ แค่นั้นบ่ นี่พระพุทธเจ้ามันมาพาเฮาขึ้นสวรรค์ ทำความดี ละเว้นโส อันเดีย เนี่ย ไปพาแห่งสอนให้ละตัวตน แห่งไปนิพพาน เนี่ย คือสิ่งที่ถูกต้อง นั่นแหละ จังว่าฟังธรรมเพื่อเข้าใจ ให้น้อมไปประพฤติปฏิบัติ ให้มันเกิดประโยชน์กับเจ้าของ แล้วก็มันไม่มีผลต่อผู้อื่นนำ เห็นบ่ เฮาบ่มีความคิดโกงผู้อื่น เขาก็อยู่สบายใจ แม่นบ่ ไปอยู่กับโจรในนี้เจ้าสิสบายใจอยู่บ่ ขี้ยาขี้เหล้าเนี่ยนี่ มันสิคังยาบ้ายามใดนอ วะ แม่รู้คังย ามาก็ฆ่า ขนาดนี้